Nou pran avek zot, nou anmenn pour nou. Alor nou dir, wi, nou pou ale. Wi, nou pou ale. Wi, nou pou ale ansanm avek LDS. E larenn Lepep, yer in fer mwan kado sa paviyon ki ou war la. I dir i pa kapab vin an gran. I pa kapab vin an gran. Savedir i a pret nou son kouler, selman nou a met LDS lo la. E larenn ki'n donn mwan, en. E ler larenn i vire, tou mous dimyel i swiv deryer. Se sa ki pou arive, mon bann zanmi. Get, Miss Flory, vin en kou. Get Miss Flory. Mon'n dir li i pou ganny bate isi ozordi dan sa triko. I dir mwan never, akoz menm zot kouler nou pou pran! Si in anvoy sa demann kot Election Commission, e Election Commission, Lendi ouswa Mardi, i deside i pa kapab obei Prezidan akoz i kont Konstitisyon, Lartik 164, Lasanble Nasyonal, par en vot mazoriter, i kapab anvoy impeachment kot Lakour Konstitisyonnel pour tir Danny Faure. Si lo sa mosyon pour tir Danny Faure prezan apre deba, Lasanble i deside two thirds, savedir de tyer, ki vre in vyol Lartik 164 Konstitisyon, Danny Faure i ganny tire konman Prezidan. E i pa pou kapab met son kandidatir ankor akoz i ganny tire net. In vyol nou Konstitisyon. Mersi bokou. E mon dir avek zot tou, en tre bonn apremidi. Frer ek ser, zot pa pou zanmen konnen ki degre lazwa i annan sak fwa ki mon retourn Praslin. Premyerman, i en lazwa pour mwan retourn lo zil kot mon papa ti ne e kot mon annan bokou fanmir. Me dezyenmman, i en gran lazwa pour mwan war tou bann Pralinwa e Pralinwaz ki'n anbras sa filozofi sanzman dan nou pei e ki ozordi pe dir, "The time is now." Wi, mon bann frer ek ser, sak fwa ki mon retourn Praslin e letan nou fer bann rasanbleman, mon war bann figir, mon war bann dimoun ki'n la depi o konmansman. E an plis ki sa, sak fwa mon regard en lafoul, mon war bann nouvo dimoun. E ankor enn fwa, mon anvi dir avek tou nou bann nouvo siporter, welcome. Sak dimoun ki deside pour li anbras sa ler sanzman, sa divan sanzman ki pe soufle lo nou pei, i ape travay pour ki nou ganny nou en meyer pei, pour ki nou zanfan i ganny zot en meyer lavenir, e nou aryer pti zanfan, letan zot pou ne, zot garanti ki zot pou ne dan en pei kot i annan demokrasi, kot zot pou ganny respekte e ki zot pou kapab anmenn nou pei ankor pli devan. Alor, letan ozordi Dimans, nou'n kit nou lakour pour nou rasanble, pour nou montre sa solidarite, frer avek ser, nou ape dir nou langazman, nou langazman pour nou sanz nou pei e pour fer li vin en pei ki meyer pour ou, pour mwan e pour lepep Seselwa an antye. Pour mwan, i annan en keksoz ki evidan. Divan sanzman, parey zot konnen, dan dernyen eleksyon, lo Mahé, nou ti bat Parti Lepep. Lo Praslin, nou ti annan en draw. Me sa divan sanzman pe ariv La Digue. E La Digue osi tou, dan prosen eleksyon, i pou montre ki poudir li osi tou i form parti sa divan sanzman. E letan sa divan i soufle lo Mahé, lo Praslin e lo La Digue, se LDS ki pou ranport eleksyon. Wi, mon bann frer ek ser, lekel ki ti ava mazinen ki poudir dan en pti kourt letan nou ti pou'n kapab akonpli sitan keksoz? Ki poudir dan en pti lespas letan nou pei, nou Seselwa, ti pou nepli annan lafreyer anndan li? Ki pou dir Seselwa ti pou nepli per Parti Lepep? Ki pou dir Seselwa ti pou debout pou eksprim li? Seselwa ti pou debout pou dir kot i mal? E par lao tou, Seselwa ti pou rasanble parey nou pe rasanble ozordi pou dir nou laliberte lekspresyon e nou laliberte an zeneral, personn pa pou pran avek nou, akoz sa i nou drwa e nou pou debout a tou moman pou nou defann nou drwa. Me zot konnen, nou dan LDS, nou donn kouraz lepep Seselwa an antye. E zot in remarke ki poudir ozordi dan Lasanble Nasyonal, en Lasanble ki 2 an pase, 3 an pase, ti annan zis bann yes men, ozordi mon kontan letan bann manm dan US, zot osi tou zot atrap zot Konstitisyon e zot dir, Lartik 22, Mr Speaker, i dir avek nou, tou dimoun i annan drwa lekspresyon, laliberte. E mon kontan sa. E sa drwa laliberte lekspresyon, parey zot konnen, nou annan enn nou frer, Waven William, in dir avek zot, zot pa pou tous mwan. Kot i mal, mon pou dir i mal. E kot i byen, mon ava dir i byen. E parey zot in remarke, i ape dekil li. La prezan, sel keksoz ki reste, pou li vin lo nou kote avek tou kouraz. E nou, nou pou dir avek Waven William, letan i pran sa kouraz, nou pou dir avek li, welcome, mon frer. Welcome dan sa group dimoun ki pe rod sanzman. Konnen yer, letan mon pe vizit Baie Ste Anne, i annan en dimoun i dir avek mwan, en fiy ki ti Parti Lepep, e ki mon krwar ki letan nou'n fini koze, i ape definitivman vin lo nou kote. I posib ki i dan lafoul la, me i annan sitan dimoun ki mon pa pe war li. I dir avek mwan, i dir, mon Father, ou konnen keksoz? Letan mon regard ou, ziska mon konmans koze, mon tenny mon televizyon. Prezan mon dir li, akoz? I dir avek mwan, akoz mon war en serten laraz lo ou figir. Prezan mon dir avek li, be letan ou get mwan la, ki mannyer ou war mwan, en zoli garson, non? I dir avek mwan, wi. Prezan mon dir avek li, be ou konnen, sa laraz ki lo mon figir pa kont dimoun li. Sa laraz ki lo mon figir i kont sa sistenm ki'n anbet lepep Seselwa. E alor, letan mon pe koze, mwan, mon annan zis en bi, se pa pou detri bann endividi, se pa pou detri dimoun, me pou detri sa sistenm ki'n afekte nou pandan tou sa bann lannen. Eski zot, zot pou detri sa sistenm? Eski zot pare pou vin avek nou, pou nou anmenn sa sanzman dan Sesel? Frer ek ser, kot nou'n arive ozordi, an Angle i apel sa a point of no return. Point of no return. Sanzman dan bwat vote pou arive, Parti Lepep pou perdi eleksyon, LDS pou ranport lot eleksyon. E letan mon pe dir mon laraz i kont sa sistenm e ki mon krwar ki se sa ki nou bezwen sanze, mwan, mon ava dir zot onetman, mwan, mon kontan ki i annan kantite parti politik. Mon kontan bann parti politik. E ofet, i annan serten parti politik ki mon krwar i bezwen reste la, akoz dan en demokrasi, tou dimoun i devret santi li lib pour li zwenn nenport parti politik ki i krwar ladan. Alor, yer letan nou'n al fer kanpanny, e apre sa, mon kapab dir avek zot, nou'n ganny bon feedback. Mon dir avek serten mon bann koleg ki pe dir konmsi ou a krwar serten dimoun i reste Parti Lepep. Mon dir avek zot, fodre i annan ki reste dan Parti Lepep. Akoz demen, letan nou, nou dan gouvernman, nou pou anvi en lopozisyon ki for, en lopozisyon ki analiz sa ki nou pe fer, akoz nou, nou en parti politik ki krwar dan lademokrasi, ki krwar dan lazistis, e si nou pe fer okenn keksoz ki mal, okenn keksoz ki kont Konstitisyon, fodre ki i annan dimoun ki remet nou lo bon semen, akoz nou, nou pa anvi vin en diktatir parey Albert René, me nou anvi ki a tou moman nou pei i reste en demokrasi e tou Seselwa i annan laliberte lekspresyon. E pour zot lenformasyon, Mardi, mon pe anmenn en kestyon pour mon demande konbyen etranze ki'n ganny nasyonalite pandan sa dernyen 10 an. Akoz, parey nou konnen, pandan sa dernyen 10 an, zot in donn bal avek nou nasyonalite. Nou, nou pa dakor lafason ki zot in donn bal. Dan sa pti git letan ki Danny Faure in prezidan, in donn plis ki 90 dimoun nasyonalite. E sa i enkli Materi, en kriminel ki son pei pe rod li. Nou, nou dir non, nou pa dakor. Se pour sa rezon ki Seselwa i dir i annan trik dan zwe. Me lo lot kote, mon bann zanmi, apremidi mon anvi dir avek zot, ou konnen, letan en etranze anba nou konstitisyon in ganny nasyonalite, swa akoz in marye avek en Seselwa, oubyen in swiv bann prosedir, in ganny nasyonalite, nou, nou bezwen rekonnet sa bann dimoun konman Seselwa. Fodre zanmen nou annan nou de klas Seselwa. E ozordi, mwan, mon regrete ki Danny Faure i ape esey anmenn en divizyon ant Seselwa ki reste Sesel e Seselwa ki reste aletranze. Nou tou nou annan fanmir ki aletranze. Nou tou nou annan fanmir ki, si nou ganny en pti problenm, oubyen letan nou al vizit en pei, nou al reste kot zot. Alor, fodre zanmen i annan okenn divizyon ant Seselwa. E la, an menm tan osi, mon anvi dir avek zot, annou, sa bann dimoun ki'n ganny nasyonalite Seselwa anba lalwa, spesyalman bann Endyen, mon anvi zot konpran mwan byen. Regarde, sa bann dimoun, zot in ganny nasyonalite akoz sistenm in donn zot. Zot pe travay Sesel. Zot annan en drwa vote. I annan serten keksoz ki parfwa i arive ki mal. Fodre ki nou Seselwa, toultan nou met nou latet anler. Fodre toultan ki nou fyer. E fodre toultan ki nou montre ki nou, nou en pep ki konpran, nou en pep ki konn tret dimoun avek respe, e nou en pep ki anvi war byennet tou Seselwa. Me selman, ankor enn fwa, mon bann frer ek ser, mon konpran parfwa lakoler dimoun. Se parski letan ou al laboutik, en zour en marsandiz i en pri, lannmen i en lot pri. Me la, ankor enn fwa, annou pa tir lakoler zis avek sa bann dimoun. Lakoler i devret vize avek sistenm ki Danny Faure i annan an plas. Se zot ki pa oule fer desann pri lavi. Regard sa zafer STC. STC, lemoman ki STC in aret lwe sa batiman avek Parti Lepep pour 833 mil roupi par mwan, ozordi zot konmans fer en pti profi. Savedir, nou aprezan nou pou pouse pour ki sa profi i ava pas avek konsonmater, pri bann materyo konstriksyon i ava desann, e nou, nou pou kontinyen dan sa direksyon. Alor, frer ek ser, annou a tou pri, annou a tou pri met nou konsantrasyon lo ki mannyer nou pou fer desann pri lavi. Se pour sa rezon ki mon dakor antyerman avek sa ki Msye Mancienne in dir, letan i dir, eski nou priyorite ozordi se en referandonm? Eski nou priyorite se en referandonm? Egzakteman. Nou annan nou en kantite lezot priyorite. Priyorite pour nou lager kont drog ki kontinyen afekte nou bann zenn. Isi lo Praslin, regard dan sa bann sant ki pe donn metadonn. Regarde konbyen nou bann zenn ki laba. I nou priyorite pour nou reanmenn nou bann zenn, refer zot travay, reanmenn zot dan en bon direksyon. Se sa bann keksoz ki nou priyorite. Alor nou, dan LDS, nou pou kontinyen fer sir ki nou pei i atas li avek bann priyorite ki isi lo Praslin nou konn nou bann priyorite. Mon a donn zot en senp legzanp. E sa pou montre zot ki mannyer nou annan nou en gouvernman ki pa pe pran desizyon. E frer ek ser, sa pe afekte nou pei e i pe afekte nou Seselwa. Regard lot zour dan zafer tourizm. Zot in war ki pour dir zot priyorite se pour zot klasifye bann lotel. E la mon anvi felisit Praslin Business Association pour sa travay ki zot in fer, pour sa dyalog ki zot in gannyen avek nou, akoz nou'n ekout zot, nou'n konnen ki pour dir zot pe reprezant bann biznes isi lo Praslin, alor nou bezwen fer tande zot lavwa. E sa zafer klasifikasyon pe al sanze. Bomaten mon vizit enn de mon zanmi. Letan mon pou eksplike, zot pou konnen. Enn de mon zanmi ki annan en biznes ki annan bann kanmiyon ki al tir sewage dan bann lotel. Frer ek ser, eski zot realize ki pour dir nou annan nou en gouvernman ki pa kapab pran en senp desizyon? Dan Sanmdi, landfill i ferm 11 er bomaten. I fermen Dimans. Be zot isi lo Praslin ki annan lendistri touris dan zot lanmen, eski zot realize ki pourdir si en lotel, par egzanp, i ganny li en problenm en Sanmdi apremidi oubyen Dimans, petet i pa ni pou kapab vin kot zot? Akoz letan mon'n vizit li dan son lakour, i annan li son kanmiyon ki plen. Frer ek ser, eski i difisil pour en gouvernman pran en tel desizyon pour ki landfill i reste ouver wikenn pour sa kalite salte kapab ganny zete? Me sa ki mon pe dir avek zot, tousala se bann keksoz ki montre ki pourdir ozordi nou annan nou en gouvernman ki napa direksyon. Nou annan nou en prezidan ki pa konnen kote i pe ale. Yer i divorse, aswar i mars kat pat, lannmen i anvi remarye ankor. Konm dir an bon Kreol, be ki kalite kouyon sa? Konmsi, annou serye nou, fodre nou konnen ki nou pe fer. Frer ek ser, zot konnen, sa eleksyon kot nou'n ranport laviktwar 15 lo 10, sa i premye parti nou travay. Dezyenm parti nou travay, se pour nou ranport eleksyon prezidansyel. Eski zot tann byen sa ki mon'n dir zot? Dezyenm parti nou travay, se pour ranport eleksyon prezidansyel. Letan nou ranport eleksyon prezidansyel, nou pou annan nou en legzekitiv ki pou pare pour pran desizyon. Par egzanp, sa semenn, avek sa zafer STC, en gouvernman LDS, deswit, ti pou ekrir Parti Lepep, ti pou dir avek zot, pandan sa bann lannen, zot in vol lepep Seselwa, retourn larzan lepep Seselwa. Me malerezman, nou annan nou en gouvernman ki napa sa kalite kouraz pour fer sa bann kalite travay. Donk, mon bann frer ek ser, nou bezwen en gouvernman ki pare pour pran aksyon kot i neseser. En gouvernman ki pou pare pour met zentere lepep Seselwa an premye. E sa gouvernman, se pa lot ki en gouvernman... En gouvernman? Egzakteman. Frer ek ser, pandan sa bann semenn ki pe vini, e pandan sa bann mwan ki pe vini, i pou annan en kantite kanpanny sal. I pou annan en kantite politik vreman sal. Zot pou tann tou kalite keksoz. Zot pou tande ki pourdir, pa vot pour Ramkalawan. Ramkalawan in deza bat son manman. Frer ek ser, lanmen lo leker, lo latet mon zanfan, mon pou dir avek zot, si i annan en dimoun dan mon lavi ki mon'n pli kontan, sete mon manman. E alor, si mwan Wavel Ramkalawan, mon'n deza lev mon lanmen pour grif mon manman, mon demande ki tanto mon pa ariv Mahé. Se sa bann kalite keksoz ki zot pou tande. Letan dimoun napa nanryen pour dir, zot pou konmans atak ou, zot pou konmans fann rimer lo ou. Me nou, dan LDS, nou ki la, ki'n rasanble, nou, annou pa perdi nou focus. Annou gard nou konsantrasyon devan nou. Annou toulezour ranforsi sa travay ki nou'n fer. E letan nou ava pe fer sa, nou ava pe anmenn sanzman. Serten dimoun ozordi, zot bliye kot zot sorti. Yer, letan zot ti minis, sete zot ki ti vote pour pa pran gratwite lafen zot term. Me letan zot sorti konman minis, zot menm zot ki vin premye pour dir, donn mwan mon larzan. Letan zot in sorti konman minis, zot debout, zot dir politisyen pe ganny isi, politisyen pe ganny laba. Be mwan mon anvi dir, be msye, be ou, dir nou kwa ki ou pe gannyen, dir nou egzakteman ki ou ti gannyen letan ou ti ankor manm Lasanble, letan ou ti ankor minis. E la aprezan, Seselwa i ava konnen egzakteman ki kalite dimoun ou ete. Me nou pou gannyen tou sa bann kalite keksoz. Me nou, annou reste solid. Mwan, parey zot konnen, depi ki mon'n rantre dan politik, mon pa'n zanmen regard deryer pour mon regrete. Depi 1991, letan nou ti konmanse, e apre sa, 1993, letan mon ti rantre dan Lasanble, mon pa'n zanmen regard deryer, ansanm avek bokou mon bann koleg. Nou'n dir, la i nou lalit, nou anvi lazistis pour Sesel, nou anvi byennet pour tou Seselwa, alor nou pou tenir, zanmen nou pou les tonbe. Alor, tanto, mon anvi dir avek zot osi tou, mon anvi dir avek zot, annou pa zanmen les tonbe. Annou kontinyen, akoz pandan tou sa bann lannen, nou'n la obor kanmarad. Akoz pandan tou sa bann lannen, nou'n war ki mannyer nou'n progrese. Letan nou ti konmanse, nou ti mwens ki 5%. Ozordi, nou plis ki 50%. Alor, eski nou pou retourn an aryer? Mon byen kontan, parski kot nou ete, napa retourn an aryer. E Msye Derjacques in koz longman lo sa referandonm, lo ki mannyer keksoz i ete. E mon kontan pour mwan dir avek zot ki bann avoka, tou bann avoka ki mon koz avek, e zot konnen ki poudir mon annan gran respe pour mon frer Msye Basil Hoareau. E li osi tou, letan mon koz avek li, letan nou koz lo ki pe arive dan nou pei, ki pe arive ek sa bann lalwa, li osi tou i dir avek mwan, Wavel, sa ki pe arive la i mal. E letan mon'n lev sa size, frer ek ser, in fer ki i annan bokou refleksyon ki pe arive. Sa ki mon'n leve dan Lasanble, in fer ki i annan en deba. E mwan, parey avek Msye Derjacques, mwan mon asire ki poudir Komisyon Elektoral pa pou kapab al dan laliny ki Danny Faure in fer. E olye Danny Faure ganny en referandonm, mon krwar i pou ganny en referandonm ki pou tap li. Se sa ki i pou gannyen, en referenboum sa semenn. Frer ek ser, vreman, in en plezir pour nou lekip vizit Baie Ste Anne, pour nou lekip vizit bann endividi e resevwar sa bann parol lankourazman. Kontinyen siport nou bann MNA dan zot travay. Letan zot war ki poudir i annan serten keksoz isi lo Praslin ki bezwen ganny fer, mon dir avek zot, pa bezwen ezite. Koz avek Onorab Woodcock, oubyen koz avek biro LDS. Telefonn Msye Mancienne si zot pa pe ganny li. Telefonn Onorab Ferrari konman Chief Whip. Telefonn Onorab Afif. Telefonn Onorab Arissol. Telefonn nou bann MNA e nou, nou ava pas mesaz avek bann dimoun. E kot nou, nou kapab fer keksoz, nou ava fer li parey yer nou'n fer en kantite travay avek bann dimoun. Mon demande ki zot kontinyen siport nou bann MNA, kontinyen siport nou parti. E mazinen ki poudir sa travay, nou, nou pa pou kapab fer li nou tousel. Se pour sa rezon ki zot sipor i tre enportan. Alor, mon anvi demann zot, eski zot pou kontinyen siport LDS? Eski nou pou kontinyen travay konman en aktivis LDS? Frer ek ser, sa i sel fason pour nou avans devan. Alor, mon anvi ankor enn fwa, parey mon fer toultan, pour nou dir, pour nou lev nou lanmen anler e dir, mon en aktivis LDS. Ki mon ete? Mon en aktivis LDS. Frer ek ser, nou bezwen pran en bato. I deza annan premye group ki'n ale. Mersi bokou pour zot vini, pour zot welcome nou. Nou, nou pou kontinyen travay. E parey zot konnen, dan nou wi napa non, dan nou non napa wi. Alor, se pour sa rezon ki nou, nou pa pou zanmen les tonbe. Annou dir byen for, nou. Annou dir pli for ankor, nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi bokou, bonn antre, kouraz, parski ansanm nou pou fer li, ansanm nou pou ranport lot eleksyon dan Sesel. Mersi bokou.